Genesis bung 46. Aigupta ah Jakob leh a inkuan a pai uh. Huan Israel a neih tengteng toh a pawtkhia a, Beersheba a tunga a pa Isak Pathian kiangah kithoihnate a lan hi. Pathianin zana mengmuhna in Israel a houpih a, "Jakob, Jakob," a chi hi. Aman, "Hiaiah ka om," a chi hi. Aman, "Kei Pathian, na pa Pathian ka hi. Aigupta gama hoh suk lau ken, huaiah chi thupi takin ka hon bawl ding hi. Aigupta gamah na kiangah ka hong ding a, ka honpi tou nawn ngeingei ding. Na sih chiangin Joseph in hon mit sisak ding hi," a chi hi. Huchiin Beersheba akipan Jakob a pawt a, Israel suanten a pa uh Jakob leh a ta neu chikchikte uh leh a zite uh tuanna dinga Pharaoh in kangtalai a khakte ah a tuangsak uhi. Huchiin Jakob leh a suan tengtengin Kanan gama a lamkhiak uh gantate leh vante toin Aigupta gam a tungta uhi. A tapate, a tupate, a tanute, a tunute leh a suan tengteng Aigupta gamah a lutpih hi. Hiaite Israel suan Aigupta gama lut Jakob leh a tapate min ahi uh. Jakob tamasa Reuben ahi. Reuben tamasa Hanok, Palu, Hezron leh Karmi ahi uh. Simeon tapate Jemuel, Jamin, Ohad, Jakin, Zohar leh Kanan numei tapa Saul ahi uh. Levi tapate Gershon, Kohat leh Merari ahi uh. Juda tapate Er, Onan, Sela, Perez leh Zera ahi ua. Kanan gamah Er leh Onan a sita ua. Perez tapate Hezron leh Hamul ahi uh. Isakar tapate Tola, Pua, Job leh Simron ahi uh. Zebulun tapate Serat, Elon leh Jahlil ahi uh. Hiaite tengteng Leah tapate a tanu Dina toh Padan Aram gama Jakob a neihsakte ahi ua. A tapate leh a tanute a vek un 33 ahi uh. Gad tapate Ziphyon, Hagi, Suni, Ezbon, Er, Arodi leh Areli ahi uh. Aser tapate Zimna, Isua, Isui leh Beria leh a sanggamnu uh Sara ahi uh. Beria tapate Heber leh Malkiel ahi uhi. Hiaite Zilpa Laban in a tanu Leah kianga a piak tapate, Jakob a neihsak mi 16 ahi uh. Jakob zi Rakel tapate Joseph leh Benjamin ahi uh. Joseph in Aigupta gama tapa Manasseh leh Ephraim a nei a, huai mite On khaw siampu Potiphera tanu Asenat in amah a neihsakte ahi uh. Benjamin tate Bela, Beker, Ashbel, Zera, Naaman, Ehi, Ros, Mupim, Huppim leh Ard ahi uh. Hiaite Rakel tapate Jakob a neihsakte ahi ua, a vek un 14 ahi uh. Dan tapa Husim ahi. Naphtali tapate Jazil, Guni, Jazir leh Silem ahi. Hiaite Bilha tapate Laban in a tanu Rakel kianga a piak ahi uh. Hiaite Jakob a neihsak a, a vek un sagih ahi uh. Jakob tapate zite sim louin Jakob kianga Aigupta gama lut a khala pawt tengteng a vek un 66 ahi uhi. Joseph in Aigupta gama tapa a neihte nih ahi ua. Jakob inkote Aigupta gama lutte a vek un 70 ahi uhi. Aigupta ah Jakob leh a inkuante. Jakob in Gosen gam lampi ah na kawkmuh dingin Joseph kiangah Juda a hoh masasak hi. Huchiin Gosen gamah a lutta uhi. Joseph in a kangtalai bawl khol a, Gosen gamah a pa dawn dingin a hoh tou hi. A kiangah a kigen a, a ngawng a kun in a kap nilouh hi. Israel in Joseph kiangah, "Dam in na om a, na mel ka muh nawn ziakin tun zaw si dingin ka kiman ta," a chi hi. Joseph in a sanggamte leh a pa inkuanpihte kiangah, "Ka va hohtou ding a, Pharaoh ka hilh ding a, a kiangah, Ka unaute leh ka pa inkuanpihte Kanan gam a omte ka kiang a hong tung ta uh. Amaute ganvulmi, belam chingmite ahi ua, a belam honte uh, a bawng honte uh leh a neih tengteng uh a hon pe vek uh, chi in ka va gen ding. Hichi a hong hi ding a, Pharaoh in nou a hon sap a, Bang nasem na hi ua? a hon chih chiangin, Na sikhate hon suangtute akipan naupang chik ka hih lai ua kipan tuni tanpha ganvulmi ka hi uh, na chi ding uh. Huchiin Goshen gam a na teng thei ding uh," a chi hi. Belam chingmite himhim lah Aigupta mite kihlam tak ahi ngal ua.